Nabi dipoh di nanggroe Taif, ya Allah, dipoh Nabi. Watée geutamong lam nanggroe Taif, idong ureuëng kiri kanan, peue-peue nyang na bak jaroe, soh Nabi. Ngon silop, ngon ék unta, peue-peue nyang na bak jaroe, dipoh na nyang soh Nabi, reubah geubeudôh, disoh reubah geubeudôh. Sampai Nabi watée geuteubiet lam sah barisan nanggroe Taif, meuseuk-meuseuk Nabi. Abu Jahal nyan luwa dalam meunapah nyang jaroe. Makanya peuet boh golongan manusia nyang leubeh lagak khalqa wa khuluqa, nyang lagak luwa dalam Nabi Muhammad, luwa tari, dalam leubeh tari. Makanya Nabi Muhammad watée geuék u langét, mandum langét teuhah, karena nyang datang Habibina wa Maulana Muhammad, ureuëng nyang cukup lagak luwa dan cukup lagak dalam. Nyan ban. Alian keupeue Nabi neubeulah dada? Pakon Nabi neubeulah dada? Karena hikmah keu umat sigohlom Isra dan Mi'raj, supaya umat nyoe peulihati lé sigohlom salat. Geukheun lé Imam Ghazali, "As-salatu mi'rajul mu'minin." As-salatu mi'rajul mu'minin. Salat nyoe mi'raj ureuëng mukmin. Maka na ureuëng nyang salat-salat, ibadat salat ateueh muka geupupo lé. Tanyoe na nyang ka lheueh seumayang hana leupah malam langét, ateueh muka tipupo lé. Karena malaikat na nyang tarék nyawöng, na malaikat mé rezeki, na malaikat intat amalan. Nyoe nyang meurusan malaikat intat amalan. Bunoe meugreb ka lheueh salat, insya ka lheueh salat, seudeukah ka lheueh, dumpeue ka lheueh. Geucok lé malaikat mé amalan, geutot u langét geubiet. Trok pintoe langét peurtama, geutok-tok. Soe di luwa, kheun malaikat langét phon. Lôn malaikat intat amalan. Amalan apa? Amalan fulan binti fulin. Amalan seumayang, amalan puasa, amalan zakeuet, amalan seudeukah, amalan haji, amalan-amalan zikir. Nyoe lôn peuék u langét. Kheun malaikat jaga langét peurtama peue kheun, "Cok amalan pupo teumuka jih." Hana lôn buka langét peurtama, kareuna peulaku iébadat nyan na peunyakét ghadab jih, fitnah, adu domba, buka aieb orang. Cok amalan pupo teumuka jih, hana lôn buka pintoe langét. Keujeuet meunyoe ureuëng na peunyakét até lam sajan, nyoe langét peurtama han teuhah. Jadi meunyoe ya, woe ju ubah aju ata. Nyang na dengki, nyang na ribah, buka aieb gob, fitnah, caci maki, aci taduek tapike, putra nyang ka leubeh taubah gob. Putra nyang ka meutamah taubah gob. Na meutamah péng, na meutamah sapeue tan. Nyang na geupeugah lé Nabi, "Innal ghillal hasada ya'kulul hasanat kama ya'kulun narul hatab." Keubencian, keudengkian jipajoh amalan lagée apui pajoh kayée tho. Gleh mandum hana tinggai sapeue. Makanya bék na lé fitnah-fitnah, gunjing, adu domba, ya Allah. Nyan Iblih. Ban beungoh, nyan dari tutu tamong keunoe, inan peuet na Iblih. Ban beungoh, wayang na honda sapo-sapo, na emek sapo-sapo. Blah uneun lah raga upat, blah wie lah raga fitnah. Nyan tamong ju, tamong, kalon lam gampông pat teuh galak mupat, icok saboh raga brum di luwa, ateueh gobnyan mandua di luwa. Ikalon rumoh nyan teuga that buka-buka aieb gob, icok mata beuragam brum di luwa. Udah dewa ju. Nyawa dewa meurupok Iblih laén. Ikheun lem ni peugah habéh kok, leueb sentang ngon sép padang. Nang kabéh roh. Nyang saboh rumoh tu cit raga-raga ka kubah nyan, ju hana kuboh lé raga-raga. Keucaék ubah gob nyan. Nyang keujeuet Iblih watée itamong lam gampông, ban beungoh ka itamong nyan. Iwet, pat teuh na rumoh galak mupat keunan itamong. Pat teuh na rumoh galak buka aieb gob keunan itamong. Jadi peue nyang pingin tanyoe ruah nyan. Aja ladai Iblih watée itamong na nyang cahai. Nyang urokan inoe seuring that mupat. Nyoe ho ka cupo nyan, ho ka abang nyan. Icai, dan nyang meubangon, pakon nyoe hana lé mupat lé. Barô idlok di asai usul, nyan ka teupeu. Seulama jidong dayah nyan, dat jai ka teungku-teungku geupeugah hana mupat lé. Nyoe kupeugah baka, nyoe bak teungku nyan tajak, ka keu teungku teuma. Kamoe teungku kan igoda dara laén, igoda kamoe teungku rak dengki igoda kamoe. Lagèe jeuet tamong neuraka teungku rak dengki. Enteuk tapeugah lom tu. Ék bacut-bacut, sineuk-neuk reunyeun ék nyoe. Enteuk teuka trok rumoh, ya Allah nyoe. Nah. Jadi nyoe nyang buka fitnah-fitnah, adu domba, hana peumaén nyan. Nyan cit bah Iblih raja nyan. Meunyoe sadar diri, nyoe Ramadan dikeue, bèk lé mupat-mupat, bèk lé peugah gob. Leubeh gèt taim. Saidina Abu Bakar pernah geuduek ngon Nabi lam masjid. Geuduek ngon Nabi lam masjid. Tiba-tiba meutrôh tu ureueng. Idong bak pintoe masjid jikheun keu Saidina Abu Bakar peuet reutôh ribèe ikheun. Ikheun sakét-sakét that ikheun. Bak pintoe masjid idong. Abu Bakar teuduek di sampéng Nabi. Meusikrek hana seuôt. Pimpin hana seuôt. Teuduek, ata keunong kheun bak ureueng nyan. Dudoe sang brat ikheun. Ka Saidina Abu Bakar rôh seuôt. Sikrek seuôt. Ban geuseuôt lé Saidina Abu Bakar, Nabi di binéh Saidina Abu Bakar geubeudôh. Geubeudôh Nabi geuteubiet nyoe. Watèe Nabi ka geuteubiet, Saidina Abu Bakar hana geupeureumeulé ureueng kheun nyan. Gak lé Nabi. "Ya Rasulullah, ya Rasulullah." Nyoe keu Nabi. Kira na watèe ureueng kheun keu lôn, neuduek sampéng lôn, hana neupeugah sapeue. Ah, watèe kuseuôt, ka neubeudôh. Peue jeuet watèe ikheun hana lôn seuôt, neuduek sampéng lôn. Pakon watèe lôn seuôt neubeudôh? Barô geujaweueb Nabi, "Ya Abu Bakar, di saát ureueng dicaci gata, difitnah gata, diulok-ulok gata, dan dikheun keu gata, malaikat geutreun geudrop cacian nyan mandum geulemparkan di ateueh wajah ureueng nyang caci gata. Watèe na ureueng hina gata, difitnah gata, diulok-ulok gata, peue-peue nyang dikheun, malaikat geutreun dari langèt, geudrop cacian nyan mandum geulemparkan di ateueh wajah ureueng nyang caci gata. Tapi di saát gata taseuôt, malaikat geuminah, maka trôklah Iblih, maka lôn han lôn tem duek di sampéng gata, wahai Abu Bakar, kareuna na Iblih sajan maka lôn jak woe." Nyang maksud jih peue nan, meunyoe ureueng neuteun upat hana neuseuôt, geudampingi lé malaikat. Meunyoe neuseuôt, didampingi lé Iblih. Toh neupiléh. Takira nanggroe. Padahai kheun aku sakitnya aku di sini. Bah ku sakét nyan beutôi. Nyang keu nyan cobaan. Nyang keujeuet kan, meunyoe droe neugleh até, woe inon teuh, cok ôn buku siôn, cok polpen tuléh. Ubena ureueng nyang kheun keu droe, nyang caci, nyang hina droe, nyang bukai droe, tuléh mandum nan. Mandum tuléh. Ho leumé teungku lôn jok bak Kapolsek, oh kon. Cok nan nyan mandum peuduek di yup musala. Lheueh seumayang Maghrib, tarek nan peuduek baca doa. Ya Allah, dengan berkat surah Al-Fatihah, ya Allah, neubi keu si Fulan binti Fulan, ya Allah, neubi peutunyok, ya Allah, neubi taufik dan hidayah droe, ya Allah, bèk lé dihina lôn, ya Allah. Nyan, nyang kheun-kheun keu droe, nyan, nyang neuturi nan. Takheun ék neupeubuet boh nyang inong boh nyang agam, tapi doa agak beda. Agak beda doa. Meuteuk ka lheueh neutuléh nam tujoh droe meunoe doa pun. Ya Allah. Ya Allah. Neubi, ya Allah, taufik hidayah keu si nyoe, ya Allah, sakét that, ya Allah. Tambah sakét dai keu, jadi doa agak meukab-kab igoe ju. Adak meukab-kab igoe doa ju. Meunyoe droe ureuëng gleh até, ci meudoa keu ureuëng nyang hina droe, nyan barô gleh até. Tapi meunyoe gohlom trok meudoa keu ureuëng nyang hina droe, bék neujak peugah bak gob, "Lôn kok gleh até," bohong. Ah, eh, buat deungoe. Eh, lôn kok gleh até, meusidroe ureuëng hana beungéh keu nyoe. Ci meudoa keu ureuëng nyang kheun keu droe, ci meudoa keu. Lagée ureuëng icue lima droe pun, "Ya Allah, neubi beubutoh pruet, akai. Ya Allah, soe cok lima lôn, neubi ya Allah beubutoh pruet, ya Allah. Mbu bupeng po, ya Allah." Nyang kon sayang deuh. Aci meudoa keu ureuëng nyang hina tanyoe, nyang fitnah tanyoe, nyang buka aib tanyoe, nyang caci tanyoe, nyang kheun keu tanyoe, aci meudoa. Neuen Nabi Muhammad, tanyoe khalqa wa khuluqa. Beutôi-beutôi Nabi nyang ban leumoh dipoh. Dudoe Nabi watée neuteubiet lam saf barisan poh geuduek dan batée. Lam riwayat na nyang geumeusadeue bak pokok kurma, geumeusadeue. Dudoe malaikat Jibril geukheun, "Ya Muhammad, malaikat peunjaga gunong Muhammad, dilakée idhin bak gata Muhammad." Weueh that malaikat geukalon droeneuh dipoh. Malaikat peunjaga gunong geuneuk lakée idhin geuneuk cok gunong geuneuk lemparkan di ateueh wak nyoe, wahai Muhammad. Neuizinkan, wahai Muhammad, nyoe malaikat peunjaga gunong, dineuk lemparkan gunong di ateueh ureuëng nyang poh gata, wahai Muhammad. Neukheun sigoe neupeuizin nyak dilemparkan gunong. Weueh that malaikat geukalon droeneuh ipoh-poh, neuizinkan. Peue Nabi seuôt? Bék, Jibril, bék, bék, bék. Lôn mantong lôn harab keuturonan cuco-cuco akan beuiman keupada Allah. Bék, bék, Jibril, bék. Nabi lheueh nyan langsong geubeuet jaroe langét, "Allahumma hdil qaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma hdil qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, berilah hidayah kepada kaum lôn. Fa innahum la ya'lamun, mereka hana turi lôn, ya Allah, mereka hana turi lôn, ya Allah. Nyan doa Nabi. Ka ipoh gah hana meuteumeuteuk mata ngon meudoa keu ureuëng poh. Aci meunyoe tanyoe keunong poh bak ureuëng, kheun keu malaikat, kiban kudiek gunong, nah boh